Merci à tout le monde, ça fait plaisir. Je suis venue en famille et là, je suis venue rencontrer le frère qui est là, qui doit se marier très bientôt, peut-être dans 6 jours, puisque nous, nous sommes avec les partenaires de confiance, hein, vous l'avez noté. Et très rapidement, ce sont ces enfants qui sont là. Alhamdulillah Rabbil Alamina. E leer jannde, ene o yehi jannde. Ɓe yawno ka jannde hannde, grand? Ɓe yawno bimbi, ɓe yahay kay ko kiikiiɗe ɗo. Alhamdulillah, yaw janngo yo nani. Janngo moƴƴa nan, bébé. Mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires, grand merci à tout un chacun. Alors, e koto ko añen halduno fii haaju ka. Naam, non tigi. Kon ɗum holnoɗaa men wonde ma hiɗa faalaa honɗum? Miɗo faalaa ɓen. Iyo, hara ko sunna e farilla ka. Naam. Ko wonɗaa ka ɗo, danko ma, danko nene, dankoɗaa an kadi ɓeyngu ma. Naam. Ko ɗum halduɗen ka. Ko ɗum. A holluno men non yo men ndaar ton ko hawrani men woni hawran ma. Ko hawrani o hawrani. Alhamdulillah, Allah moƴƴi, piiji ɗin weli fiya. Haray ko non woniri. Oɗo kadi jiwo. Naam. Haray ko yumma makko men woni wallitaade. Yumma makko kan kadi sella, parce que ɓe alaa yiide ko bumɓe. Naam. Haray batte ɗum ɗo miɗen yewdi e makko, holli wonde ma himo hiɗu ma. Awa. Naam, haray miɗen addi sonnaajo on fii yaa tinu mo. Naam. Kan kadi o tine. Awa. Yalden fotten. Si tawi woni gooto e mon obligeaka, haray moƴƴinen haaju. Awa. Min on himo hawranammi. Himo welammi. O welii ma kisan? Eh, ok. An kadi le? Ko kañum sagata on ni? Mi anndi. Ɗum ka no hawrani. No hawran ma? Eey. Ko ɓiɓɓe makko ɓen ni? Ah. A yii paykoy koy? Eey. Ah. Paykoy? O faalaa heɓugol tanti? Eey, an goy jum, Mariam Sane, ɗa faalaa heɓugol tanti? O faalaa bemmo yo njombu? Ɗaade o ɗo si no hawrani on? No hawrani. Mi hawrani on? On hiɗay tanti mon moƴƴa? On dankoto tanti mon? Yalla hiɓɓe makko. Ouh là là, ça fait plaisir. Ouh là là, je veux la prendre dans mes bras. Elle est très chou, la petite là, elle est très aimable. Oh là là. Elle est très aimable, la petite, franchement. Oh là là, je suis comblée de joie, franchement. Quelle union, quel plaisir, quel amour déjà. Pour la famille là, je suis... Merci à Dieu, merci pour cet amour, merci pour cette confiance. Merci pour tout ce que Dieu est en train de faciliter pour que cette union, ça se réalise. Ça, je sais même pas quoi dire. Mesdames, messieurs, sortez massivement. Disons grand merci au monde entier, mais disons grand merci à Allah le Tout-Puissant. Parce que c'est lui qui fait tout, c'est lui qui facilite les choses. Le jour qu'on s'est retrouvé avec cette fille et sa mère, et le jour que j'ai rencontré cet homme aussi avec sa maman et ses enfants, il y a une grande différence aujourd'hui. Mais c'est pas la force de Mariam, c'est la volonté divine. Donc c'est pour très bientôt, mes amours. Dans une semaine, on célèbre le mariage. On prie Dieu que Dieu donne de très beaux enfants à ce couple et que Dieu facilite les choses pour eux. Grand merci à tout le monde, mes amours. Haray ko non woniri musiɓɓe meɗen ko Allah woni ko muuyi, yo men wonu e seede ɗum ɗo muraadu. Haray koto, ko mi waatama hunde si dewgal ngal laatike. Naam. Haray tigi tigi on, naam, ko ya hiɗu ɓeyngu ma, hiɗanamo, naam, yurminamo. Naam. Walla mo, danko nen makko, parce que wimo kankan no nawni. Kanka o walla ma, dankoɗaa yumma ma. Ko yo wallindir. Hara o woni ɓeynguure wootere. Min mi alaa wonnande hay e gooto e mon. Min ko mi woni tumbo fii haaju mon on. Ko mi woni tumbo fii yo yiidude, ko mi woni tumbo fii no ɗum ɗo laatora. E juulɓe Allah ɓen fow. Ko yo yurmondir. Hara on sonjidiraali. Hiɗa mo, o hiɗa ma. Hara a piyaali, a yennaali. Debbo multete, sa multi ɓeyngu ma alaa ka a heɓaali. En faltondiri. An kadi, debbo ko muññiiɗo. Sa muññike a yetta Allah, ñande wonɗa ronkuɗa muññaare a yettata. Debbo muññoto. A hiɗay neene moodi ma, a hiɗanaaɓe. Hay si tawi woni a waɗoy honɗum nde ñande janngo, ɓe yeggitantaa ma. Moi, c'est le comportement de ma belle-mère. Min neene moodi an, ko mi jomba mi naati ka suudu neene moodi an. Mi hiɗi neene moodi an, hani mi ñaamataa mi tuko, min e maɓɓe hawtata ka wureere. Haa jooni hay honɗum nde, hara ɓe tippu honto de. Haa hannde, gila mi jomba mi naati bulbine. Haa hannde réunion, hay si naa réunion, hay si naa haaju am min, hara ko haaju ɓeynguure nden tun min. Ko ɓe seeɗotaaɗo ɓe ɗon ka innde, mi torike on, mi jejji on, duwanee lan neene Mariama. Isiraaɓe am. Ko jiggol ngol mi holli ɓe ngol. Ka nande ɗum, ko mi hiɗunooɓe ka aranal. Haa ɗo ni, mi tuttana Allah ko moƴƴi. Pardon, en fait, ɓe ittana lan, en fait, ɓe yeggitanaali lan quelque sorte, je veux dire. Est-ce que ɗa faltaade? Ko men tippi o, ko ɓe tippi. Si réunion waɗi, seeɗa taki ɓe ɗon kayni, mi torike on duwanee lan o jiwo. Hara naa non fii amen tumbindiri men goy. Hara ko fii haaju ni, ɓen na duwanee lan o jiwo. Ko jiggol hollata neene moodi ma. Sa hiɗi neene moodi ma, Allah hiɗete. Allah ɓuttinante dewgal ma ngal. Moodi ma no waama añude, kono ko billaahi wallaahi, sa hiɗi neene moodi ma, Allah hiɗete. Allah hiɗete. A hiɗay neene moodi ma si dewgal ma ngal ɓutta, ma chérie. A yurminay neene moodi ma. A dankoto neene moodi ma. A ɗoftoto. Yimɓe ɓe fof inay ka a huɗaɗo, na kuddi. Sa hiɗi neene moodi ma, na kuddi. Mi hiɗi neene moodi am, mi tambi neene moodi am, mi jalbini neene moodi am, foppini mi feeti, annda na feetere. Si ka debbo tigi a dankoto ko tawɗa ko. Na kuddi nan. Moodi ma sino faala jomba e teemedere. Si a wondi e neene moodi ma, hara woni pilier ngal. A nani ko mi yewtu ma kon? Ɗi yedditi ɗin e yewtay après. Mesdames, messieurs, ça fait plaisir. Je vous embrasse, je vous aime. Je suis très comblée de joie et je vous laisse visionner la vidéo. En tout cas, ça débute très bien, hein. Prenez bien soin de vous. Au revoir.